Y a continuación, tenemos a una mujer maravillosa, madre, hija, hermana de esta tierra Rapa Nui, maestra, artista, bailarina profesional de una gran categoría, de gran trayectoria dentro del ballet Kari Kari y otros más. Conocida por su voz inolvidable y su carisma escénico, María Hortensia, más conocida como la Tía Oro. Fue parte de Rapa Iti Nui junto a su esposo Arturo Alarcón, y hoy brilla en Kari Kari. Su trayectoria la ha llevado por mundos representando a Rapa Nui con mucho orgullo y pasión. Dejamos en este escenario a María Hortensia Rapu Tuki. Ka oho mai koe, e māmā Oro ē, ki ruŋa i te ahu ō'ou, te ahu nei ō'ou, i take'a i a koe mai te 'iti-'iti haŋa ki 'aŋarinā. A koe e ma'u ena i te mana he 'ori, ararua ko te hīmene. Ka oho mai koe, haka take'a mai koe, e tahi matahiti haka 'ou, tu'u nehe-nehe ō'ou, e māmā Oro ē. E te mau hua'ai, mai ki haka paka tātou i te tātou artista ta'ato'a o te motu nei ko Rapa Nui. A māmā tía Hortensia Rapu, 'i muri i tā'ana kenu ko Arturo Frontier, ka hia ta'u i ma'u ai i te tātou 'ono nei 'i nei 'i te motu. I mahia, i va'ai i tō'ona mārama-rama, i tō'ona 'ite ki te rāua ŋā poki 'e ki te makupuna. 'I 'aŋarinā, he oho mai ki ruŋa ki te ahu nei mo mata'ite atu kōrua ta'ato'a i te 'ori. Rotu-rotu pūai mai kōrua ki a tía Hortensia Rapu Tuki. Hai, māmā Oro. Impresionante. Qué mujer tan hermosa, maravillosa tenemos aquí en el escenario. Me'e hahari atu a māmā, te tau, te reka. Hai pūai te rotu-rotu mo te tātou vi'e 'ori nehe-nehe, ko māmā Oro. 'Ina koe ko tere, hoki haka 'ou mai koe a nei. Nā te tu'u ra'a, e mami ē. Mā'au nā he mahia o tātou ki a koe. 'Ī mātou, māua ararua, he haka paka i a koe 'i te hora nei. Tu'u nehe-nehe, tu'u vi'e haka kē. Ka hia ta'u pa'i i mahia mai ai ki a tātou ta'ato'a i te mārama-rama, i tu'u 'ite. Māuru-uru, māuru-uru ki a koe, ki a Manu, 'ai te makupuna mu'a ē, ko he 'au mataŋi e vave, māuru-uru, e Oro. Fuerte el aplauso, por favor.